Samlabu namar 20, nehnâk tuk thungetnâk. Ap vansan in na um niten na aunâk aw chu Topa in don zâl hen, Jakob Pathian in nang hup zâl hen. A biakinn pen bopnâk pia hen na, Zion mual pen panpihnâk pe zâl hen. Chang thumnâk. Na biakpiaknâk hemphoh sâng hen na, halkâng biakpiaknâk na piak mi hum ah a lungdam zâl hen. Pali. Na lungtup mi hemphoh na pia hen na, na tuptah mite pi tung tik zâl hen. Mah ti bangin na neh hangin lungdam in au tuk hung a, na nehnâk chu Pathian thangphatnâk tua pha lawm tuk hung. Topa in na nget uh mi hemphoh pe zâl ta hen. Paluk. Sathau thih mi kumpi chu Topa in nehnâk pia hi ti thei ing. A van ngam pen aunâk chu za in a taklam khut chu mi nehtu chang tik hi. Mi khenkhatte'n a ngaldonâk chipuh leng muang haw hi. A khenkhatte'n a chipuhte suang haw hi. Mah na ven, ote'n Topa a Pathian uh i ngilnâk huham suang hung hi. Chang liat. A muhte chu bah haw tuk a, lum vawk ta haw tuk hi. Mah na ven, ote chu tho le in kho zet in ding tuk hung hi. Chang kua. Topa aw, kumpi chu nehnâk pe zâl in a, ka sam uhte'n don le zâl in hi.